Ok. On est en live. Ok. Kiambote, kiambote, evo mu kutala una se tulongoka ndinga zeto, e mpangi zeto kwa kwena. A tecnologia já está nos incomodar, mas vamos tentar superar. Ok, não faz mal. Aqui tá bom. Ok. Ok, desculpe, hein. On est en direct. Mamie. Attends, mamie. On est en direct. Merci d'être là. On va apprendre le kikongo ensemble. C'est le samedi, comme d'habitude. Como de hábito, sábado estamos aqui às 20, das 20 até às 21. Vamos aprender a nossa língua, a língua do povo Kongo. Vamos tocar uma música, não. Vamos tocar uma conversa, minha entrevista. Depois os irmãos vão apanhar, escrever alguma coisa, o que eles vão poder entender. Nos frères vont écrire, frères et sœurs, vont écrire quelque chose sur le papier. Ok, on va partager le screen. One minute, bear with me. Bear with me. On voit le screen, hein? Ça oui. va, ok. Le papier, le stylo est prêt? Oui. Oui. E papa, nkumbu aku nani? Ntondele papa. Mono nkumbu ame Antonio Nkanu Zimitu. E vata diame kuna Sumpi. Posto ya Luvu. Ah, ok. Zunga kia Mbanza Kongo. Ingeta. Kansi ku Luanda nzingilanga. Se kolo wau. Ok. I kuna yatukidi, yabokelo kwa wana, ok, ya tekolo. Ingeta. Yo yeno mpe ni kundivulanga, ingeta, muna kwiza kunutala. Aha. E kanda diaku papa? Ah, ntondele. O mono, e kanda diame Mfula Matana. Aha, ok. E kise kiame Mpanzu a Vwansi. Oh, kola wasiama papa. Aha. Mvwidi nkayi kuna ndambu a ngwame, ngwame wa nguta, mwana ngani a Ntumba Mvemba. Wasiama ingeta. O nkaka kuna ndambu a se, i bavwidi e nkumbu ya kanda dia nkaka zame kuna ndambu a mase, yau yoyo a Nzinga. Aha. Wazinga e Kongo e mponda. Aha. Oh, tutondele ingeta. E wau, nki malongi una mau kwa yeto matoko tuli zinga kuna Mputu? Ah. O malongi mfwete kala mau kwa yeno, nuzingilanga kwaku. Ke malendi kala mayingi ko. Kadi lumbu yakete kaka ngina kwaku. Aha. Ye mawonsono kuna kuno kwaku kutu kivwidi kuno zaya ko. Ok. Kansi dimosi kaka. Nzolele kunusisila i sinsu. Ok. Ça va? Un peu. On peut répéter encore, hein? Vamos repetir, hein? Vamos repetir, hein? Muito rápido, tio. Yeah, ok, vamos tentar repetir então. E papa, nkumbu aku nani? Ntondele papa. Mono nkumbu ame Antonio Nkanu Zimitu. E vata diame kuna Sumpi. Posto ya Luvu. Ah, ok. Zunga kia Mbanza Kongo. Ingeta. Kansi ku Luanda nzingilanga. Se kolo wau. Ok. I kuna yatukidi, yabokelo kwa wana, okay, ya tekolo. Ingeta. Yo yeno mpe ni kundivulanga, ingeta, muna kwiza kunutala. Aha. E kanda diaku, papa? Ah, ntondele. O mono e kanda diame Mfula Matana. Aha, okay. E kise kiame Mpanzu a Vwansi. Oh, kola wasiama, papa. Aha. Mvwidi nkayi kuna ndambu a ngw'ame, ngw'ame wa nguta, mwana ngani a Ntumba Mvemba. Kola wasiama, ingeta. O nkaka kuna ndambu a se, i bavwidi e nkumbu ya kanda dia nkaka zame kuna ndambu a mase, yau yoyo a Nzinga. Aha. Wazinga e Kongo e mponda. Aha. Oh, tutondele, ingeta. E wau, nki malongi una mau kwa yeto matoko tuli zinga kuna Mputu? O malongi fwete kala mau kwa yeno nuzingilanga kwaku. Ke malendi kala mayingi ko. Kadi lumbu yakete kaka ngina kwaku. Aha. Yeno awonsono kuna kuno kwaku kutu kivwidi kuno zaya ko. Okay. Kansi dimosi kaka. Nzolele kunusisila i sinsu. Ok. Estamos bem, né? Ingeta. Ingeta. Ok. Well done, well done, well done. Ok, un instant. Quer escrever alguma coisa? Vai nos dizer. É um momento só, un instant. Oh, recebemos aqui as saudações. O irmão Kiambote. Oh, mano Diniz Kiambote. Tukolele. Oh, yenge. Yenge kieno, zimpangi zame, Ne Kongo Vita Nkanga. Yenge, yenge kieno, zimpangi zame. Esse papa Situ Monica, kiambote kieno, tutonde ku Luanda kieno. Kiambote. Oh, primo, Primo Mateus, tutondele. Ok. Muito obrigado. Vamos cumprimentar mais. Muito obrigado. Você está aí sentado, sentada, a nos ver, a nos seguir, a nos assistir. Muito obrigado. Não vai longe, estamos aqui. Esse é Malongi ma Kikongo. Si vous êtes là, merci d'être là. Soyez prudents, écoutez bien. On est en train d'apprendre la langue kikongo. Alors, on va écouter. Chacun de nous va dire un mot. Qu'est-ce que vous avez écrit? Ok, vous savez ce que je veux. Kanda. E papa, kanda diame. Voilà, vamos Angola. Ok. E papa, kumbu aku nani? Tondele, papa. E mono kumbu kwa Antonio Kanu Zinitu. E kuma riau posto kuna Lufu. Lufu, voilà. Kansi kuna Luanda izingilanga. Wow. Tondele. Sim, senhora. E kanda. Já pôs a prova, já pôs a prova, já pôs a prova. Mami, mami. O que que você escreveu? Eu escrevi que ele é do Vemba, a Vemba, e o resto ali que ele falou, Em Kikongo, por favor. Kansi kuna mbaza Luanda izingila. Ah, muito bom, c'est bon, c'est bon, that's good. Muito bom, muito obrigado. Eh, Ilanda. Imbote. Kisonekene. Yeah, isonekene, kanda diame, Fula Matama. Wow. Se diame, Yeah, c'est bien. Yeah. Kise kiame, yeah. Tá bom. Kise kiame and ngudi ame. Ngudi ame. Se dia ngudi ame. Yeah. Se dia ngudi ame, essas coisas. Yeah. Muito bom, muito bom, porque aquilo é difícil, porque tá falando do kanda, do clã, tá falando. Yeah. Agora, as primeiras coisas que a Glória falou também, que ela, o nome, esse aí, escrevi isso, mas a Glória já falou isso. Muito bom. Ok, tutondele, papa Kitusisa. Vata diame kuna Simpi ou Simpa, j'ai pas bien compris. Waouh, Nsumpi, Nsumpi, wow, well done. Ah, Nsumpi, D'accord. C'est comme Nsumpi, hein? Dimosi kaka, kanda diame. Après, Non, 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 on est d'accord. Nsumpi, Nsumpi. Waouh, muito bom. Vraiment. On va dire bonjour, hein. On nous dit bonjour. Oh, mano Filipe, e nkulu, kiambote kieno, kiambote kiaku. Luvana kiambote ko? Kiambote. Kiambote. Kiambote, mano Filipe. Oh, bem-vindo, tutondele. Oh, mano e mama, Nzambi ne matondo, ingeta. Oh, mano Alves, kiambote, kiambote kiaku. Kiambote. Ingeta. Eh, mano Dazo, kiambote kieno, kiambote. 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 Nani diaka sonekene? Dona Alves. Ok. Muito bom. Ok, vamos seguir. A segunda voz não vai vos custar. La deuxième personne va parler encore. C'est facile à comprendre. Bon, ça c'est moi qui dis, je ne sais pas. Comment est-ce que vous allez le comprendre? Ok, eu que estou a dizer, mas vamos lá ver se vamos conseguir alguma coisa. Let me just try to share the screen. Tá bom, né? Sim. Tá. Quem é que você está a reconhecer, mami, na foto? O papá Avelino e o pastor Macondé aí. Ah, muito bom, muito bom, muito bom. I'm playing soon. Attention, je vais jouer maintenant. Écoutez, papel na mão, papier, le stylo. Ah, temos problema com som, hein? Não se ouve. Yeah, tá bom. Ok, neste caso vamos prosseguir. Esse vídeo sempre, não sei o que está com esse vídeo. Cada vez que a gente tenta tocar esse vídeo, não funciona. Ok, muito bom. Evo mu kututala una, tutondele. Se tulongwa Kikongo. Vo zole kuvana malongi, lenda kwandi soneka muna Facebook, si twamona mo. Si twakayisa mpangi zeto oku studio. Mono kuvo studio kia matuti, eh? Matuti tuna muna internet. Si twakayisa mpangi zeto. Si twabokela, ena kuna Angola, atukamba, ya wa kinani, akisunzula. E nengwa. Kuna nzo mavimpi, eh? Ingeta. Tuna mavimpi. Tondele. Tondele. Nkumbu aku nani? Nkumbu ame Gloria Makiese. Kuna mbanza Luanda izingilanga. Tutondele. Oh, tutondele. E nengwa, kuna nzo mavimpi, eh? Tuna mavimpi. Tutondele. Nkumbu aku nani? Nkumbu ame Lina Sofia. Kuna mbanza Dobre ni vingila. Ah, tutondele. Kuna Ilanda. Oh. E tata, kuna nzo mavimpi, eh? Ingeta, tuna mavimpi. Tutondele. Nkumbu aku nani? Nkumbu ame Merveille Kitusisa. Kuna mbanza Lyon izingilanga. Ah, tutondele tata, tutondele. E nengwa. Kuna nzo mavimpi, eh? Ingeta. Tuna mavimpi, tutondele. Aha, nkumbu aku nani? Nkumbu ame Mamito Makwatoko. Kwe zingilanga? Kansi kuna mbanza Londres izingilanga. Uzingilanga. Ah. Tutondele, tutondele. Sim, senhora. Ça, c'est vrai. Vous êtes vraiment Bakongo, hein? Sim, senhora. Vocês sois Bakongo. Yeah. Yeah. Attention, il y a une question qui vient. Attention, attention, uma pergunta que vem. Eu digo em português, vou mesmo falar. Hein? É um desafio que estou a lançar. Vou mesmo falar. Você vai me traduzir em português. Je dis en français, je veux quand même parler, hein? C'est lancer un défi à quelqu'un, alors. Alors, comment traduire ça en kikongo, hein? En kikongo, como é que você traduz en kikongo? Vova tu vova. Como é que você traduz? Vova tu vova. Lembra-se daquela música que ouvimos daquela vez? Rappelez-vous de la musique que foi passée? Mami, pode tentar? Vova, vova. A música? É. Do Tetalando. Eu vou mesmo falar. Je veux quand même parler, hein. On m'interdit, mais je veux quand même parler. Papa Tetalando cantou, e mono, vova tu. E mono. Mono vova e vova. Allez, papa Gessis, tu as bien parlé. Voilà, c'est bon, un bon, Elina. Oui, c'est ça. Mono si ya vova. Mono si ya vova. Ku mbanza Luanda izingila, e nau kuna mbanza mu diambu yani. Mano. Papa, c'est mamie. Diz que é. Diz, ku mbanza ye Luanda izingilanga, e nau kuna mbanza mu diambu yani. Você pede desculpa. Ok, não faz mal. Bon, il vient juste corriger, hein, parce que mamie a dit, je vis ku mbanza Luanda. Bon, ku mbanza Luanda izingilanga. Vamos aprender. Mu diambu. Oui, il y a longo, ok. Kako, il y a longo. Non, non, c'est bon, tá bom, tá bom, ok. Non, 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 problème. Ok. Mono si ya vova, hein? C'est bon. C'est correct, hein? Mono si ya vova. Mono si ya vova. Moi, je vais le, Tetalando. Teta Lando, kuluntu Teta Lando, dans sa chanson, na música dele, ele diz, e mono mvova mvova. Hein? Então, foi o que eu falei. Ah, mas que você falaste? Falaste, mas muito bom. Tá bom, tentaste. Mas quando você tá a desafiar, tinha que ter mesmo aquele acento do papá, do mano, kuluntu. Ah, mvova, mvova. Mvova e vova. É. Mono mvova mvova, porque dans la chanson, Mvova. Ok. On parle de, dans la chanson, on parle de l'oiseau porte-malheur. Alors, l'oiseau s'appelle Ntoya. Il est interdit, l'oiseau ne doit pas chanter. Les gens n'aiment pas écouter parce que c'est pour parler. Mais lui dit, e mono mvova mvova, je dois quand même chanter. Mvova mvova. Mvova mvova. Mvova mvova. Mvova mvova. E mono mvova mvova. Tá bom, então vamos andar. Muito bom, well done, ué. Well done em Kikongo. Tambula lukofi, Beto. Tambula lukofi. Ok. Lukofi. Tambula lukofi. Lukofi. Kufi, quoi, é kufi, koftada. Hein, kufi, c'est le poing, hein, c'est pas ça. Lukofi, c'est congratulations. Donc, vamos andar, muito bom. Ok, attention maintenant, muito cuidado. Vamos escrever, vamos ouvir, depois vamos corrigir. Estamos bem, né? Sim. O mano falou Kikongo depende da zona. Sim, senhor. É mesmo isso, mano Felipe. É mesmo isso. Oh, claro. É mesmo isso. É mesmo isso. Oh, oiçam bem. Écoutez bien. Écoutez bien. Deux phrases semblables, mais c'est pas la même chose. Les mots semblables. Oiçam bem. E mono muntu tulu nkatu. E mono muntu tulu nkatu. Mu diambu e tulu ndunza mpasi. E mono muntu tulu nkatu. Mu diambu e tulu ndunza mpasi. La première phrase qui peut se Mono muntu. Tulu nkatu, ça veut dire quoi? Peito. Não tenho peito. On va la première phrase. On va la première phrase. Eu não tenho peito. O peito tem dor. La première phrase. E mono, um momento, un instant, un instant, un instant, um momento. Kusevani ko mu longoka mpasi vo wazaya ko ndinga weto longoka. Tuto imadu yan. Il dit que bon, não se deve, não se ri de quem tá a aprender. Faut pas se moquer, disons. Quelqu'un, é verdade. Alors, eu tava onde? E mono muntu tulu nkatu. E mono muntu tulu nkatu. Quem pode traduzir? Qui peut traduire? Eu não tenho peito, não. Tulu não é peito. Não, você que tá me dizendo. É. Mono ela muntu. Pergunta. Eu não tenho peito, não? Ah, ok. Maintenant, vous allez comprendre. Elle dit que j'ai pas de poitrine. Mais parce qu'il y a tulu et tulu, attention. Lembra-se, ma question, por isso estava na sala de exercício. Por isso é que eu não quero arriscar. Ah, tudo bem. Não, a questão aqui não é pronúncia, a questão aqui é entender que, quer dizer, duas palavras semelhantes, mas não é a mesma coisa. É. São significados diferentes. Dois mots similaires, Hein? Ah, não tem. Ok, oh yeah. C'est pas la même chose, ça ne veut pas dire la même chose. E mono muntu tulu nkatu, je vais traduire, vou traduzir, hein? Sim. E mono muntu tulu nkatu. Je n'ai pas de sommeil. Não tenho sono. Ah, é, sono. Ah, tulu sono. Ah, tulu é sono. O kilu, o kilu. Kilu também. Kilu também é sono. Mas como estamos a fazer exercício, vamos cumprimentar a mana. Ei, mana Likia, kiambote. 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 Ok. Aham, tulu. Tulu, ça veut dire quoi? Tulu é sono. Tulu, c'est le sommeil. C'est le sommeil. Alors, je vais répéter, vous répétez. E mono muntu tulu nkatu. Je n'ai pas de sommeil, je n'arrive pas à dormir. Não consigo dormir. Hein? Mu diambu e tulu ndunza mpasi. Agora, alguém pode traduzir? Cabeça. Le problème. Tá doendo a Cabeça. Porque eu tô com muitos problemas na cabeça. Aha. Mu diambu, e mono muntu, e tulu mpasi, tulu mpasi, tulu, tulu, tulu mpasi. J'ai mal à la poitrine. O peito, dor no peito. J'ai mal, hein, au poumon, la poitrine, le poumon. Tulu, le sommeil, tulu et tulu, hein? Bem. Ok. Então é com N. É com N. É exatamente esse o exercício. Porque a nossa língua hoje em dia, as pessoas não respeitam o nasal. N, M. Tu peux É mesmo isso. Pardon? Yeah. Tu peux répéter la deuxième phrase? Ah, ok. Mu diambu e tulu ndunza mpasi. Ndunza, c'est quoi? É o quê, ndunza? Dor. Dor. Ah, well done, well done, well done. Ndunza, c'est la douleur, hein? Diambu, j'ai mal. Ok. Tá bom, vamos avançar. Any question? Alguma pergunta? Não. Yeah, o tulu, o primeiro do sono é sem N, né? N. Sim, N. Esse é o mesmo exercício, porque quando você diz Panzu, eu não sou Panzu, eu sou Panzu. Não é que essa, lembra-se? Panzo, caramba, de Panzo. Ouvem, ouçam bem. Hein? Ça, c'est l'exercice, hein? Vous comprenez, hein? L'exercice de la prononciation N, M, tulu, tulu, c'est différent. Quando você diz Teka, hein, Teka, c'est le nom. Tenho dor no peito. Yeah! Hey, very good. C'est le nom. Tá ouvindo, mami? Quando você diz Teka, é nome da pessoa. Quando você diz teka, sabe o que é teka? Vender. Ah. Ok, yeah, pode ser vender, sim. Como também pode ser Trabalhar. É zombie, quer dizer, está a insultar, né? Estátua, alguma coisa que não se mexe. Je donne l'exemple, par exemple, si vous dites Teka, Teka, c'est le nom. Teka, c'est veut dire vendre, hein? Teka, c'est le nom d'une personne. Ok, ça va. On va avancer. Alors, on a beaucoup de... Ça, c'est la dernière question, hein. Écoutez bien, hein, parce que ça, ici, les... Alors, alguém écrit, c'est tulu, c'est la poitrine, c'est ça, la poitrine. Attention, écoutez bien. Dizolele. Dinzolele. Dizolele. Dinzolele. O primeiro, dizolele. Je veux. Aham. Et le deuxième? Nome, não? Não, pode ser também o nome da pessoa, mas... Nome da pessoa. La volonté. Ah, ouais, ça va, vous essayez bien. Attends, vous allez comprendre maintenant. Vocês vão entender agora, hein? Écoutez bien. E wankanda. Dinzolele. E wankanda, dizolele. E ngeye. E yayi, dinzolele. E mono. Dizolele. E ngeye. Pode traduzir, mami, entendeu? Ok. Ok. Dizolele, dizolele, c'est toi. Dinzolele, c'est moi. Oh, dinzolele. Ah, agora tá entendendo a importância da coisa, não é uma questão, entendendo, né? Maintenant, vous comprenez l'importance de mieux prononcer. A mesma frase tem Palavras. Diferente, não é? Não, a mesma pronúncia. A pronúncia tem diferente maneira de dizer. A mesma pronúncia tem diferentes significados. C'est pas la même prononciation. La même prononciation, non, porque dizolele, não temos N. Dizolele, on n'a pas de N. Hein? Dinzolele, on a N. Dizolele, dinzolele. Ok. Dinzolele mono, dizolele ngeye. Hein? Well done, well done, well done, well done. Ok, alors, on a passé la semaine, hein, avec la révision. Maintenant, ça va chauffer, hein? Alô? Ah, tá aí, mami, tá a ver? Yeah, ok. E eu quero o que tu queres. Exatamente. Dinzolele, ce que je veux. Dizolele, ce que tu veux, toi. Oh, mano Alves. Hein? Kikongo ndinga mbote. Alors, maintenant, agora, fiquem atentos, atentas, soyez attentifs, attentifs. Alors, un instant, je vais share my screen. I'm going to share my screen. Ah, ok. On commence avec le français. Lembram-se, passamos a semana no nosso grupo do WhatsApp estudando a pronúncia dessas três frases. Não, não se preocupem, vão tentar pronunciar devagar. Durant la semaine, hein, ici, ce n'est pas. On connaît tout ça, hein. Alors, durant la semaine, on a fait la révision. Alors, Papa Kidisisa, êtes-vous prêt? Oui. Quelle est l'expression en kikongo qui résume l'inquiétude des ancêtres Bakongo quant à la perpétuation de nos traditions? Je répète. Je dis la phrase. L'expression, s'il vous plaît, tu peux. Kimfwa mfwa kimpinga pinga. Oh, well done. Allez-y de nouveau, s'il vous plaît. Kimfwa mfwa kipinga pinga. Ouais, kimfwa mfwa kipinga pinga. Well done, well done. Well done. Vamos à mesma pergunta, mas em português. Quem vai ler, faz favor? Qual é a expressão em Kikongo que resume a preocupação dos ancestrais Bakongo em relação à perpetuação das nossas tradições? Aham, mas que você, você tá ali, pode, faz favor. Olha, eu não sei. A esta questão é kimfwa mfwa kimpinga pinga. Hey! Kimfwa mfwa kimpinga pinga. Mami. Falar a mesma coisa? Oh, sim, faz favor. É. Kimfwa mfwa kipinga pinga. Ah, Alina. Mbongele meso. Oh, oh, oh. Ainda não estamos aí. Lê a pergunta aqui. Lê a pergunta aí. Tenta ler a pergunta aí. A pergunta tá aí. A primeira. A pergunta tá aí no quadro. Lê só. Kimfwa mfwa kimpinga pinga. Muito bom, muito bom. Ok. Vamos à segunda pergunta. Um momento só, calmamente. Agora não, um pouco. No fácil, não? Mbongele meso. Um momento. É, um momento só. Um momento. Lorsqu'il y a une énorme confusion dans l'application des valeurs traditionnelles Bakongo, quelle est l'expression utilisée par les Mbuta za Wantu? Papa Kidisisa, bien sûr. Fwanga za ndundu ye mindele. Hey! Fwanga za ndundu ye mindele. Well done. Ah, mami, vou já ao português. Quando há uma enorme confusão na aplicação dos valores tradicionais Bakongo, qual é a expressão que usam os Mbuta za wantu. Mbuta za wantu, mbuta za wantu. Eles usam a expressão que se diz kimfwa mfwa. Ah, sorry, desculpa. É, como é que é? Ah, Matete, Makese? Ah, fwanga za ndundu ye mindele. Mami, apanha a boleia. Fwanga za ndundu ye mindele. Okay, well done. Alina? Fwanga za ndundu ye mindele. Ah, entendendo a expressão, a gente não vai traduzir aqui. Ok. Et voilà, le voici. Aqui está. Ela está aqui. Aquela coisa está aqui. Et voilà. Você pensou que eu era gatuno? Tá aqui o teu dinheiro. Toma. Mami. Mami. Bonga. Ah, Makese, allez, vai, vamos. Bongele meso, mwene. Ok, mami, pode sentar. Ah, bongele meso, mwene. Okay, we will let you catch your breath. Papa Kidisisa, s'il vous plaît. Bongele meso, mwene. Hey, Lina. Bongele meso, mwene. Ah, merci beaucoup. Muito obrigado. Sim, senhora. O mano aqui disse, o mano Filipe disse kimfwa mfwa kipinga pinga. Faz lembrar o mais velho Lamvo, Norman Lamvo. Ele foi locutor de Kikongo. Não sei se vamos ter alguém como ele, mas aqui ele foi mesmo. Pronto. Kimfwa mfwa kimpinga pinga. Depois, a semana próxima vamos continuar, porque kimpwampwa, kimpingapinga. Kimpingapinga. Et après, il y a une phrase qui suit, hein? Kimpwampwa, kimpingapinga. Agora, vamos ouvir o nosso mano explicou naquela vez. Kimpwampwa, kimpingapinga, c'est o quê? Quer dizer o quê? Vamos ouvir o mano. Mano Paka explicou bem. On va écouter la vidéo. Mano Paka a bien expliqué. Fiquem atentos. Vamos ao nosso vídeo. Eu vejo. Dia lundama, vova dia vinga. Dia lundama, vova dia vinga. Dia lundama, dia lundama. Vova dia vinga. Dina dilundamene divova kakala. Toma sise mena masala kuntuala, tikudukusu. Mena mavinga, mena tandu. Mena malanda, tikudukusu. Sabu tunda sikidikisinge mambu. Tunda sikidikisinge yana. Mena makonda sadi kunima. Kia mambu wakala mau. Sayu mau mama. Mavuvile mbuta za yatu, matoto konda landi yetu. Ingeta. Kimpwampwa, kimpingapinga. Vraiment. E wau ta kingana, bangula kingana, e kaka kingana o kansi, meno mavova a mbuta zeto. E kimpwampwa, kimpingapinga. Se fosse para traduzir, como é que o mano iria traduzir neste contexto de hoje? E kimpwampwa, kimpingapinga. Ingeta. Evoka mu disongele. Muna ntekelo. Evoka mu ntekelo kuna. Muna tumvulu. Muna tumvulu. Ebo twende konda yindudinge putulukezo okaiza, e awa wana ikwa fokola. Na fokola mafokokele. Kamalendi ko. E lo lusansu lo, ye ndinga yo, yo fu yoyo. Même nkutu wena lenda kuna vo kabakidi yo ko. E kuna nima yena landa. E menga mo, okina vo mele. E mambu mo, kamalenda lala ko. E kia kikulu kia ke za mbandu zazo. Ambuta sisa zo. Ntama. Au nkutu wayiza kutuyala. Akuza mu wana. Atuyadidi. Okina vo nkutu watuyelenge nkutu. Kama katwalenda mo yambula ko nkutu. Makinu yetu. Kalendele mo kufokoka. Sia vo, sala kaka masala. Mbandu zawu kulu mu kwenda kaka mena. Kansi kwa yetu tufwete kwenda mu Saudi. E mbuta ze yatu, sungula yetu tubakidi pwasa ka iko na masono, sa vo mo te kunda vangi tata Panzu, bakola wasiama mvimba. Nzambi katuma kutukila mvimba mboko ke kimutu. Ekutusonga nge nzila, papa. Walenda kwani saula muna Kifalansa, Kiputulukezo, kimpwampwa, kimpingapinga. Pasi vo, pourquoi pas? Bon. Então, kimpwampwa, kimpingampinga. Evoka munteke, kumuka mwana ko. Muna ntekelo. Então, nossos valores, as tradições, o nosso ser, a nossa língua, a nossa cultura, não poderia ser completamente decimada. Se hoje em dia esses valores, mesmo se não apareceram no meu filho, nos meus netos aparecerão. Ou nos meus bisnetos. Quer dizer que o DNA nunca para. Ele se passará de geração a geração. Nos valeurs, nos traditions, ce que nos ancêtres et nos aïeux nous ont appris ne pourrait jamais être évaporé par quelqu'un. Si ça ne dépasse pas, si on ne fait pas passer ça chez nos enfants, chez nos grands-fils ou des arrière-grands-fils. Donc, nos traditions, nos valeurs ne peuvent jamais être décimées complètement. Ne peut pas disparaître. Donc, ça continuera toujours à perpétuité. Oh, tutondele, oh. Tambula makonzo, mano. Mwena kaka? Nge tubunda kapo. Kumeleyo. Kimpwampwa, kimpingapinga. Kimpwampwa, kimpingapinga. Ingeta. Tutondele, oh, tutatamana. Tutondele. Ok. Alguém nos escreveu, quelqu'un a écrit à travers de Periscope. Thank you very much. I think, I don't know, je parle en français. Merci beaucoup, monsieur Dante. On est en train d'apprendre le kikongo. Le kikongo, c'est la langue du royaume Kongo. We are learning Kikongo. Kikongo is the Kongo Kingdom, ancient Kongo Kingdom language. Of course, we are a Kongo ethnic group. We speak Kikongo. We're still learning Kikongo. Nous sommes en train d'apprendre le kikongo, la langue du royaume de Kongo. Thank you very much. Wow, well done. Entenderam, né? Vous avez compris kimpwampwa, kimpingapinga, né? Exato. Yeah. Wow, well done. Vamos continuar. On est presque vers la fin. Já vamos chegar, vamos ao fim. Vamos dar o cumprimentar. Irmão Filipe escreveu mais. Kimpwampwa, kimpingapinga, evoka mwana ko, mu ntekelo. Como o mano Paka explicou, basicamente a nossa tradições, por exemplo, no caso da Makiese e a Mami, começou com avô Kavungu, os avós, passou papá Capitão, papá Timba, agora sois vocês. É a vossa, hã? Agora batata tá na vossa mão, batata quente na vossa mão, passar aos nossos filhos, a geração que vem. Exato. Papa, tu as compris, hein? Il a expliqué en français, hein? Ouais, j'ai compris. Je ne t'écoute pas bien, hein, là. Oui, j'ai compris. Parle bien. Ok, nous t'as sauvé, nous t'as sauvé. Attends un instant. Wow. Ok, vamos aqui, vamos tentar, vamos começar, on va commencer, os adjetivos, não sei se vamos ter tempo de ir até o fim, mas vamos tentar. Et on va avec les adjectifs. Estão vendo meu screen, né? Sim. Os adjetivos na língua bantu chamam-se relativos. Ok, mano Filipe escreveu: a história não se apaga. Sim, senhora. L'histoire continue, on ne peut pas éteindre l'histoire. Os adjetivos nas línguas bantu chamam-se relativos. Ok. Quem pode nos ajudar a entender? Quem pode ler, faz favor? Tudo que aí, né? Os adjetivos nas línguas bantu chamam-se relativos, porque exatamente do ponto de vista gramatical concordam sempre com os substantivos que modificam. Por exemplo, kiaki kinkutu kiaku, kiambwaki, kiambote mbote. Como vê, o substantivo é kinkutu. Todas as outras palavras levam ki. Mano, pode subir um bocadinho? Concordância. Em concordância. Muito, muito obrigado. Le slide en français, papa Guidussi, si tu peux lire, s'il te plaît. Attends. Ok. Ok, le français, c'est maintenant. Papa Guidussi, s'il te plaît. Les adjectifs dans les langues bantoues. Tu m'entends? Ouais, ça va, merci. Ouais. Les adjectifs dans les langues bantoues sont appelés relatifs car exactement, d'un point de vue grammatical, ils s'accordent toujours avec les substantifs qu'ils modifient. Par exemple, kiaki kinkutu kiaku, kiambwaki, kiambote mbote. Comme vous pouvez le voir, le substantif est kinkutu. Tous les autres mots sont ki en accord. Ah, merci, thank you. Desculpa, é gramática de Congo, não é fácil, mas vou tentar. Por exemplo, aqui ele está a dizer, entenderam, né, o que eu lembro, né? Sim. Ok, vou tentar ler, ok. Kiaki kinkutu kiaku, kiambwaki, kiambote mbote. Kiaki kinkutu kiaku, kiambwaki, kiambote mbote. Volto mais em português, ver português. Vamos repetir essa lição, não se preocupe, porque isso não é fácil. Kiaki kinkutu kiaku, kiambwaki, kiambote mbote. Kiambwaki. A palavra mbwaki, tá vendo? A palavra kinkutu, né? Que é o substantivo kinkutu. Todas as outras palavras estão a levar ki, devido ao kinkutu, que ele leva ki. Ok. Kinkutu, sabe o que é kinkutu, né? Vous comprenez kinkutu, c'est quoi? Não. Oh, bravo. Hein? É bairro. Tá aqui, está nos ajudar. Muito obrigado, mano Alves, está aí. Camisa. Essa tua camisa vermelha é muito bonita. Kinkutu, c'est la chemise, hein? La chemise rouge est belle. Kinkutu kiaku, kiambwa, kiambote mbote. On va répéter, on va revenir avec la leçon parce que c'est dur. Moi, je vais essayer de changer, au lieu de kinkutu, je vais mettre, je vais dire, je vais écouter ma phrase. Listen also bien. Eu vou falar, vou meter outra palavra no kinkutu, vocês vão tentar traduzir. Kiaki kimbundi kiaku, kia mpembe, kia mbote mbote. Je mets un autre, je remplace le kikutu. Kiaki kimbundi kiaku, kia mpembe, kia mbote mbote. Que pode traduzir, desculpa. Seu pano. Seu pano branco é muito bonito. É bonito. Ei, kia mbote mbote. Ok, muito bom. Oh, sorry. Acho que vocês aprenderam muito hoje. Kiamwenge quer dizer vermelho? Perdão, desculpa. Mbwaki. Hã? Kiambwaki. Mbwaki, mbwaki. Kiambwaki bonito. É vermelho? Não. Ah, kiambwaki quer dizer que Mbwaki, mbwaki é vermelho. Yeah, ok. Yeah. Mbwaki. Tá bom. Acho que hoje a cabeça aqueceu, aqueceu muito. Vamos, vamos. Esse é alto nível. Esse já é Kikongo do alto nível. Esse teu pano branco é bonito. Sim, senhor. Je dis que c'est dur le Kikongo aujourd'hui, alors on va s'arrêter là, on va se reposer parce que la tête commence à se chauffer. Ça va? Alors, ok, como estamos a fazer, ok, o nosso irmão escreveu, obrigado, irmão Dodo. Sim, é vermelho. Vamos então à pronúncia. Si vous avez la question concernant la prononciation, on peut faire. Sinon, on va s'arrêter là. La tête est chaude. Vamos parar, a cabeça tá quente, aquece. Hein, papa, qual c'est la question? Quem pode falar? Não, não, não. Ça va. Mami, pergunta. Kiambote kieno. Kiambote kieno. Ok. Next, sábado próximo vamos tentar repetir a mesma coisa. Porque, como vocês disseram, não é fácil, mas é melhor que entendamos o Kikongo. C'est pas facile, mais on doit faire de notre mieux de comprendre la langue Kikongo. Alors, revisão rápida. Desculpa. Quero fazer uma pergunta. Kiambote pode-se usar como bonito e também pode-se usar como cumprimentar. Sim, agora aí está a pergunta. Quando você faz a pergunta, um momento só, não, esteja só ali. Quando você, a mesma palavra, mas a tua pronúncia, um momento só, não desligue. Ok, o irmão Lalo está dizendo não. Ele está dizendo não. Não, ok, um momento só, não desliga. Tu as compris la question, papa, que c'est ça? Oui. Ouais. Parce que kiambote, on dit ça va, hein? Et quelque chose qui est bon, qu'on aime, on dit que kiambote. Attends, on va appeler notre papa, je sais pas s'il est occupé. On va appeler, vamos chamar o nosso mano Paga, vamos ajudar. Está a ouvir ali a chamada? Não. Ah, mano Paga, um momento só. Vocês estão a ouvir? Barulho do carro. Yeah, um momento só. Aqui no estúdio não estão a ouvir. Não desligue. Ah, lá, lá. Como é que não estão a ouvir? Não estão a ouvir, vocês não estão a ouvir? Não. Não estão a ouvir. Yeah, eu sei que, porque os irmãos estavam a perguntar kiambote no sentido de cumprimentar e kiambote no sentido de algo que é bom. Qual é a diferença, a pronúncia? Não, cor de bonito. De bonito ou de estar bem também, não? Acho que sim. Tem a mesma. Ah, ok. Mas o kiambote é adjetivo qualificado. Ah, ok. Ok, obrigado, mano Paga. Ok, obrigado, mano Paga. Ok. Até já. Não viram, né? Não. Não. Não, desculpa, a tecnologia hoje falhou. Ele disse, temos que fazer a especificação, kiambote complementar, e quando é admiração, tá vendo? Kiaki kutu kia kiambote, tá vendo? Ok. Donc, spécifique, tá vendo? Il a dit que quand on dit kiambote, ok, kiambote, salut. Mais kiambote, quand on dit que c'est bon, pour l'appréciation, on doit spécifier, ki kutu kia kiambote, kiambote mbote. Pode uma coisa. Ok. Tutondele. Tutondele yangalala. Eyeno ana mbote. Ke wako, eh? Tuyangalele. Wow. I like this. Ah, mami quer responder. Eyeno ana mbote. Ke wako, eh? I wau. I wau. Ke wako, eh? I wau. I wau. Wow. Ok. Wow. Kiuvu lula kiau, nani una kiuvu? Eh, Gloria. Pergunta, question, kiuvu. Tá bom, não temos pergunta. Então, tutondele, lwenda kiambote, eh? Sala kiambote. Ke diaka sala kiambote, tumonane muna kisabalu. Ingeta, kisabalu tumonana. Fuku ambote. Fuku ambote, lwenda kiambote. Sala kiambote. Lwenda kiambote. Eh, ingeta. Bye bye. Frère Kulusisa, au revoir. Matondo. Bye bye. Papa Kulusisa. Matondo. Tutondele. Yeah. Bon.